这帮人很烦的。 这个东西我去做个很方。 我们哎呀，生啊，那不得了。Kaloan. Ratus patis. Tong situ yo. Ha? Ano, ira ko. 那我们去对， 好像那阿公下来之后，手里这个东西，还有这个分塔的，高盘的，按这个。 Ora salitay namo i Wali, ora maitengay, 固定的东西嘛，还是随时去问他？ Pato'or to, ano, tata'ak wali to, pasasala sowal nami laki. Pato'or to, nima mo icay kira. 我让你。 那就太杂了， 啊，那都固定了，固定的。 Sekay, harap tengen ora maitengay kira. Sapa namo kira? Namo kapi. Katokahan niya ta, sesan na. Hay. Hay. Yami siya na sila. Wala ko to sila. Ya. Ako na. Bakakilitay ko na. Hay, bakakilitay. Mana ay kamo? Yo, kita. Ya. Bakakilitay. Yo, mana kamo? Ano? Ira, tanan na tika, acuda. Acuda tika hato, hana. Na, limay a, limay namo. Na. Maan sanay ko, maan, ira, ka. Aw, maan ko kala, kora kalawinawina. Mana ira kora kalawinawina, mana ira ko pahatira, mana. Ira, ay, ko pahatira, ay, ira, sekal ko pahatira, ira. Ay, tengilen to kora ni, ayo, yan, ira, nani, haka, kowa. Tapi, cumod kora. 这一起在来，嘛嘛这个，哎，那个说的那个，你那个那到什么那个？ 有空就。 哎，啊，马上就不是好，来个人就是知道也好了。 我那你的，一毛钱的， 还是比较好，能解释，或者就是到的。 Palalining to na, mako, 没有进入到那种程度啊。Nira palay, ay, haw, 我们没有办法这样做。 没有，但是还有参考书啦， 我们可以看。哎呦，照顾那个， 对，那个，他有个参考， 他有个参考书。 因为是他在事主了，不然，所以他很在意什么，所以是注意，特别注意什么， 特别对其他 人可以举例出来。 你们的才是真的啦。Namo na palang, sa, 要的，这个， 然后就说，哎， mitanam haw. Ora lese' kira i. Iya, sa. Palademak hananay to kora. Palasaan kira. O, iya, tama ko. 去过一次了。对，对。 Palasaan. Malaw, ano to kiya, iya, tay. Iya, sapalano, Pangcah na aya. Aw, cima. Napakar i ilo to sa'owac. A, maanen to. A, maanen sa pa ito to, iya, ka ano to. Iya, ano, pakar, ano. 就是那个意思。对呀，往上流，哪有可能啥都这样，还有吗？ 往上流， 往上才有流。 哪有可能这个？不可能的。 Ano sa toran ko Payrang kiyami ri, o Pilma, 只有 Pangcah 才有啦。Ano ay, sa panano, ma, iya, kita, iya. 只有那个才有啦。Ay, yung sana kan dora kunci sang, kunci tempat itu. Tahu. Pakaya, matete, nantulian ko lalan, hatini, pokok susun, ta'alo, pakaya, ano, iya, ko sana, ano. Kenai, tayo. Pakaya, tayo, wayang sang, aliw, kalau tangay, kira. Kalau pun tidak kan. Tempat itu itu. 要，哎，你可以事先知道吗？怎么样？你要来，你拍档那么，哦。你们事先可以知道吗？有关于啊，有可以的。 因为 这个带来， 还有我们那个资料是要先送 上去。 啊？这样啊，还要先送上去，对吧？ 那那个保险才可以弄啊。 哦， 对， 啊， 对，保险才可以用。 Ano mako sa, paltafoan i, kaniya ciwlo kami haw. 他们做一个小活动，我觉得趁这个机会，啊，跟他好好玩好。 哎， 不要太多了。 有一个其他的，哎，你就选几个人就好了。 对。我们不能选啊， 你说， 你要智慧他们。 上得到。 那也可以啊。 哎，不要太多。 那个目标的，来，过来，要清晰嘛，那可以。 第一路线啊。 对，那不一样，是民政处的那个。 哦，那个老师啊，李老师。 哎。 这个不啦，我不啦，我就不啦，不那样。 我们我对 是哦。哎， 不要怎么样，啊，不怎么样，做啥的，不 Aka ay ho ciyo, aka ay sa, makasangil. Malaya to, malafo to, mo ay to, iya, o kaciyaw, o kamisay to, aka kaciyaw. Mata ko hawa, ano, 因为哈，这是我台东农教的决定。 是啊。哎。啊，我想说你啊，周末要去新开幕，那还有 Maladiway to ko sinti nananay. 这个四个嘛，来，我们现在80几岁了，我们回来还是做一个而已。 就是吧，我也不知道。 Kami o ken 不是，哎，你好。 到不了了，好，到不了了。 Mati, mati. Hehe, ha. 我没看，哎嘛， Ano mati, 那个叫做猪脚病还是什么的，哎，病嘛，他这个大，哎，这个病。 我还有一次跟他在师范大学碰面。哎，我们的赖，我们的群组还有，我们的群组，你那个也是刷刷刷的，你的手机。不是，不是刷刷刷。 我们决定过后。啊， 那我们也，啊，那可以的话，你直接把你的资料放到里面，啊，到时候你到我们上网，都到我们的群组。哎，我们来弄啊，啊，经济。 你来，你可以进去那个。 我把口，我把口那个都来听的。 那你们三个的电话都要给我啊。 好，好。 那行， 我发现了这个，那个干，把你们那个反应，我打翻了。 我打一大概给你。Sira. Wi, na. Iman, ipon, poli ka sa ini. Kira, ipon, ano niya. Lima taon. Lima taon. 这个李老师的电话多少？ 0933957500。 好，张老师。 0928866462。 对，有没有白纸？看那个。你看。 09838773728。 866。啊？ 462。 866462。 各方面。 是，真的是这样。 另外两个都。 09838773728。那你这样有情况，你们这个这个这个 No 部落 a, ni hiya kiyami haw, ni pan kiyami haw, 可以. Takosanin kiya 科长, ya fafahi kiyami. A, tayra, ni tengil, 你们这个部落要办活动，我们按个节目那么，我们，哦，我们大概多少钱？ 啊，那超过了，点了，看看，再下来一点，啊，就10万了。 一定没有那个科长好，你没有办法怎样，他一定会。你们开会的时候，你策划多少活动，他一定会在那边。等一下，他就一直写好啊。 哎，哎， 那个，你要去，哎，啊，那个，你布置大概是三四点的时候开会，啊，或者会，马上开始嘛，完成就，他就写好，打好， 然后呢，多少钱，准备下来呀，他批准你的时候，你才可以办活动，然后呢，再把所有的这个节目价钱弄好的话，再报给这个原民局，然后啊，把说，把大家说这个都被叫， 知道吗？ 这个你们给我统一发票，他们还要查查。你那个发票有没有包括在那个做那种，对对对，做那种东西的，不行。 对，没有的话就不行，是吧？哎，不懂。一定，你那个发票一定是在 那个内容在里面。 范围之内的发票才可以。 那你 不是那么容易啊。再看你看，好，10万给你，你怎么办没有关系，多你自己付，少也没有关系。啊，你再买，那你再多，不离文字呀，现在都不行了。 改变，改变，还会进步啊。 Kasi nira, ito ko, pansa to tawag tamdaw. Ay, nira to, sisa, 不严格， 不是。Ira ko niyam nanci hananay, ira sin, songko hananay. Ay, ko cecay ka tomo, pan ho to, niya tomo, cecay. Cima, dari siyangin, cecay kira, cuk tamdaw sa, cuk ko puyo la ya, ta. Parang cecay, kan, ko na, ira ko tomo. Ano ni, cuk ko sino. Tayra, micakira, kora ciro cekay, kora cecira, niyam a koro, tayra, cecay ko tomo. Tayra, 我这个有没理？ 前阵子他们小事。 现在很多事情啊，很麻烦呀，长不，办不过，心呀。 Hananay no niyam, 我们先呈报给区公所，区公所再报给这个市政原民局，然后那个钱才下来。 麻烦了，哎，你有这个案件吗？ Kecira mi ako ko tatalokowan iro. Kimafana' ako ko moiro to ko ca. Mafana' ako. Tatalokowan. Kami ora ko si. 随便写一写给他，到时候他不接受， 我说这个原住民呢，奇奇怪怪的事情，哎呀，哎，我随便